Pa'buli-bulinta rung buaku mange. Angngapa na totoa iya mae nibombe? Nuassengi anjo totoanu ka, kadde' nia' karaeng pantaranganna Allata'ala, ka iya tu karaennu. Nakana Ustaz, susah tau tanibombe. Ka tena nalleanga anjo tanana luaraka. Kukana anne ana'-ana' cilaka anne. Nipakalompo anne niongkosi, tana luara poeng nualle. Ka punna tena nialleang, kusannang mako naung, ka tena antu tananu, tanana totoanu. Tekamma siri'nu kau angkana anunna totoanu, nampa kau laero' angkamateangi naung punna teako nalleang. Ero' tompi. Kau lagi nanabalukangko punna ero'. Ka tena nuciniki inni lino angkana tanjape punna teai angkaposoiko. Ka nia' tu lari songo'na nukkulle lassu'. Ampa mana tanana ero' ngaseng nupa'beserang ria. Punna teako nasare tea tommo. Tunu cara de' tau maboya doe' mantong malli. Tena tonja kulle nibanggakang punna passare totoa, jaji inne nakke jai tanaku, tataku sare, kubanggakang make, tetti' songo'nu kuttu. Iya, toh? Tea maki. Nakke punna nikana persoalan passare barang-barang jangang kula doraka, rugiku jantu tallasa'. Kamana tapassare totoa nganre ja poeng tena kudoraka. Kamma njo pikkirang to. Totoata anne kodong. Jamaah. Kadde' kibalukang kalenta nampa kipa'bayarang mae ri totoata kaposoanna, tena singanggara'. Kuta'nammi injo amma'nu. Amma'nu murung kuta'na. Kana ngapai pakkasiatta, Amma', ri wattungku kitianangnga? Kuta'na. A'dundumi intu naung amma'nu nampa nakana, "Matea mami takucini' antu." Na memang kambe tau. Ka nampa ma'jappa sibulang ilalang ri battang antu kau antu nikimbolong ri amma'nu antu kodong batena takkua-kua. Tenamo tamabotto nara. Bapa'nu lagi rasa juku' kalotoro' nara. Ka memang bapa'nu kuttu je'ne' poeng. Anu takkua-kua tena pamangeanna antu kodong. Ih, amma'nu injo. A'jappa 7 bulang, 8 bulang, kadde' nia' battang kakkara', kakkara' nutinrangang antu. Nutinra-tinrangang memang to. Anjo. Na'rangangko assulu', suali bangkenna rate, suali bangkenna rawa ri kali'bonga. Punna battu cilakaya, ta'leppusi' rua-rua. Nikere mami buttaya. Nitambungi mami, kadde' battu cilakaya, injo nikana matea mami tu tanacini', 40 ura'na tappu'. Angnga'rangangko assulu'. Iyanjo nubombe, cilaka. Ngapa nia' ana'-ana' kamma? Poeng nakke ballisi' cini' punna nia' tau kodi ri totoana, tau ngapa njo? Apa nupattuang ri kalennu, kadde' teai anjo totoanu njo. Njo, amma' anjo kodong. Makanya kau tu mae, Sitti, nakio' amma'nu pilangngeri ko. Ne Sitti, ne Sitti. Kau Sitti. Teai ba. Oi, ka kunucini' mintu kamma-kamma ana'-anaka dende. Batena mo kio' mane lanri jamang pallua kodong. Oh, Sitti. Anne Sitti nia' ji, ka anjo HP-na dende. Pila nakana mane lalang, "Sitti." Pila kamma batena mado-mado ri HP-na. Appiali sai konjo Sitti tongolo'. Batena kio' mane lalang. HP-na ji nakappangingi. Tongolo' laloko Sitti. Inai injo kio' ilalang, inai injo, ka karaeng makaruanu injo kadde' ganna' rua karaenga. Na tea kammo appiali. Na injo la'busu' datana mae ji rie mae nakana mama. Data. Mana tau amma'na njo data, eh. Mae mako injo na tempa garang ko. Balli-ballisi'. Na jama-jamanna amma'na tena naero' nacinikki. Punna la'busu'mo datana mae minjo angkana mama. Apa mama anu? Iyo, cini' ana'-ana' kamma-kamma anne, basaji limanna punna maeng nganre. Amma'na bissa panganreang, amma'na pappatalangi, amma'na podeng ere sayang, amma'na bantu. Iyo, iya maji injo punna lanynyuammo. Sitti tongolo. Hati-hati ka Sitti. Punna nupakamma injo amma'nu, hati-hati. Nakke tena janne hati-hati. Kau tidak peduli dengan mamamu. Tena nujampangi injo amma'nu injo punna kio'ki. Tena nuciniki jama-jamanna amma'nu. Kau nanti lihat hidupmu jauh dari keberkahan. Bellako ri barakkaka. Iya kan? Kusaremako anne contoh, contoh jinne di bau. Anjo punna nibaliang ammaka ri balla', nibali bissa piring, nibali dawa-dawa, nibali pallu, nibali patala, nibali pattas. Maka kau punya pengalaman jadi istri yang terbaik. Jadi menantu andalan. Jari muko membara' nia' ammintuangko, najempoliko. Inilah menantu andalanku. Nakana tong bura'nennu, istriku yang terbaik. Mingka punna tongo-tongolokko Sitti, tena nubali ma'nu, bissa panganreang tena nungisseng, dawa-dawa tolokko, appatala la'bipa, appattas seprei. Nampa anggappako matoang koro-koroang, umuru'numi. Tojeng? Teai namma'nu balasakko, amma'na taua. Kattantimi injo matoannu na batennu nakana, "Kodong, Rudi. Kemaeko anne sibuntulu i Sitti, Rudi." Nakana tongi Rudi, "Ngapai, Ma?" Nakana, "La ilaha illallah, Rudi. Kamana bissai panganreang tangngassengi kodong, darana doeka, Rudi." Nakana tongi Rudi, "Pake kamma tommi injo, Ma." Punna kamma injo matoannu, bagaimana perasaanmu? Nakau mamo allo-allo nacarita. Pasti sakit hatimu. Reke-rekeko. Nukanamo, "Oh Tuhan, kenapa hidupku begini? Attongo-tongolokko Tuhan, rattunuttu lolo." Pai, "Kau kanai Tuhan mae nusalampoi, kau mantong tongolo Sitti Tuhan." Nakio amma'nu kana baliang tenu pilangngeri, apa nugappai basa-basana anne. Nulangngeri, Ma? Makanya pilangngeri, la'jari apako kau bainea punna sallang se're wattu, pasti jari ibu rumah tanggako. Kamana nuganti kalennu sikola nukana la'jari presidengko? A'jari presidengko itu di negara saja, masuk di rumahmu kau jadi ibu rumah tangga. Ka pasti ibu rumah tangga punna baine, lamaeko ngapako ciwari punna teajako bura'ne. Temako pilajari Brutus. Katena mantonya nu bura'ne. Sampang guru-guru mako memang ngajara, mako tertinro mamo nangka tena bura'ne. Kamana pae guruko? Kau guru di sekolah, pulang di rumah kau ibu rumah tangga. Nangapako? Jari makanya, mana pe kuliahko? Bilang, "Eh, Mak." Iya minjo punna nipanaikko bilangan juta, apa mana bissai panganreang tangnga sepeda kata lah. Dende. Ini jamaah. Oh, jamaah. Ikau tolorung kai to totto toloi. Nakapalamo barra'na nucini' lingo. Cini'. Cini' gitu ngirung kana anu baji' jenis purutus. Kassingan dengan tau lamae anre ni tinro nangan. Namma'nu coba lanapare pembantu, deh, deh, deh. Tena harap. Nipanaiki ka'ja'-ka'ja' nampa makko coba la'jari pembantuna. Tea tommoko mae baine. Saya manja katurung kaya ke, ma, kamu nakapalamo barra'na lingu.